Shvngpè svng pàmvrá 2026 nøng kyushvla 21 ni shvrabín koqkv́m pè Leo 14í Angelus vjú røt we tø̀yø shv̀ngkà mvdø̀ng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̀ng we nvng angdeí vhǿmshì lúng Mati 10 tut 26 yv́ng kèní 33 svng mvtú we shv̀ngkà dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̀ngshì lúng nø pàzí bìnyà mvíni lv́ngshì we dvrèrì mvdv̀m nøngmaqò nøp mvcø̀n vdùng kàngpè Yesu Kristu nvng vhǿmshì bǿì we døngmv̄n we mvkǿm mvdøp svng tiqdv́r vsv̀ng kaq dvtit tvlēā lúng íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀n we íe. Shø̀m wacè dvdv̀m we dvdv̀m mvrøt weò dvkv́mkà svng mvtú nø angdeí dvdv̀m vjv́ngshì lúng svng tiqdv́r vsv̀ngrì kaq svng dvtit tvlēlv́m shø̀m wacè dvdv̀m vjv́ngshì lúng nø dvzømshúrì shvrúngshúrì dvpvt wa mví nø vsv̀ng gǿ vrv̀m màtā we rvtø̀rì vdùng yv́ng kèní gvray shø̀nkà svng tá vpvtlv́m rvt shø̀m wacè dvdv̀mlv́m dvpvt rvtø̀ tiq lúng zílv́m dv̀ng welúng í nø kv́mnøt svng døngngv̀ng dvzv́l dv̀ng shá lúnshìe. Vhǿmshì we bv̀nchvtrì yv́ng kèní jùl lúnlv́m dènila rvcv́ng cèrì gø vzv̀ng kaq bø̀n we mvbø̀n pv̀n dø vhǿmshì mvbø̀nrì svng vhǿmòe. Wervt vtù vgv́m lúng svng shóngnøtí dǿmshì lúng svng vnvp we laqyà kèní nøtdvt nøtdvshà lúng svng vzvtshì lúng kèní vgv́m lúnlv́m dvkv́m we íe. Mònggv̀n dvshà mvhoq yvklv́m vhǿmrì angni mvcvt gø̀mlá Angelus vjú røt rvtø̀ dv́ngí shvrabín koqkv́m pèí nø mònggv̀n dvshà mvhoq vhǿmò angni jingøt cé pungwà nøng mvcvt dø̀ngcvt ku mòngdàn vrv̀m shùrshú vgōrì taqkèní dvjà angdvngdvng rvt rv̄lshì vhǿm bǿì rì svng vná we mví dø kuqgv̄llv́m nvng vsv̀ng tiq gǿò dvgùng nvng vbúng vtuk dø vtoq lúnlv́m rvt lvpshì dv̀ng shá lúnshìe. Nøtcv̀m weí vjú røtkà gvzà màlé dvgvp Brazil mòngdàn Ceará mòngwá taqø̄ mvdò vtøp we bø̀n bǿì we bv̀nchvt rvt màvl bǿì we cv̀mrérì dvpvt vjú røt dvbvnglv́m bv̀nlì svng gø shvrabín koqkv́m pè taqkèní vkvt dø dvkv́m bǿì we íe. Shvngbe svng oqà